Whoa. Okay. Bang, bang, bang. Alright, so the chat is back.